Religion of God Almighty, the only and single religion wey God Almighty permit mortal man for follow. We dey bear witness say no God to be worshipped rather than Allah. There is no God to be worshipped rather than Allah. Anything wey mortal man worship wey not to God Almighty, e lose. You worship an angel, you worship a prophet or a messenger, you don loss. Na dat make di one dem wey dey worship di angels dem, God Almighty call dem as di people of di hellfire. Di one dem back wey dey worship prophets and messengers of God Almighty, dem sef dem lose religion. Indeed, dem dey go hellfire. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. Anybody associate or combine God with other thing for worship, that person dey, e dey go hellfire. But we know say people dem dey today wey dey worship prophets. Those prophets na people dem wey na respected people dem to God Almighty, and we the Muslims dem back, we get big respect for the prophets. All the messengers and prophets of God Almighty, we dey give dem equal respect. There is no difference between the prophets of God Almighty. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. So we get equal respect, equal faith, and believing upon all the prophets of God Almighty. They are all messengers, they are all prophets, صلى الله عليهم جميعا. But people dem dey wey come, wey dey take dem yone prophets, or the prophets dem wey dem wan follow as God. We get dem we people dem, dem we fambul dem wey dey call Jesus God, or dem call am the Son of God. All this e wrong. God no one day get pikin. God no one day get partner or equal. God, الله تبارك وتعالى، إلهكم إله واحد. إلهكم إله واحد. The Lord to be worshipped is one, and He is الله تبارك وتعالى. No other God rather than He, الله تبارك وتعالى. Anybody worship a prophet or a messenger or e take mortal man for be in yone Lord wey e dey worship, that person dey, e no get correct religion, e dey die, and God go go put am na hellfire at the day of judgment. This is clear. Calling Jesus God or the Son of God is a mistake. Is a mistake. E no correct. Because in fact, Jesus himself never called himself God or the Son of God. He never called himself God or the Son of God. Na people dem come call am say him na God in pikin. John in the Bible 3:16, e say, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son." This na John say this. 3:16. E say, "For God so loved the world," wey God don get love for the world, e don give in one grain pikin. So if John wey no one day see Jesus, e no one day learn na Jesus in hand, he was not a disciple, neither a successor of a disciple, how can he tell us who is Jesus, who was Jesus? This na the revelation. The revelation na for tell who dat na Jesus. According to the revelations inside the Tawrat and the Injil, Jesus called himself the servant of God Almighty. This e dey inside Surah Maryam, "إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا." So if dem take Jesus for be God or the Son of God, this na a mistake wey you, the Muslim, you no for even listen dem. Neither believe dem or confirm say dem sef get religion. Inshallah, the day of judgment, na God know wetin e get for go judge. No. The case had been already judged. God say, "إن الدين عند الله الإسلام." The religion to God Almighty na Islam. Still yet you dey ask if other religion dey back wey God want. Islam na the only religion. Na im make الله تبارك وتعالى make am clear say anybody find other religion rather than Islam, فلن يقبل منه. Forever and ever, in worship, e no go be accepted or exhausted by God Almighty. And the day of judgment, the person, e go dey among the losers. So we tell Allah plenty tenki for having, making us Muslims. We don be Muslims. Not to money we pull, not to something we do. In fact, we no get anything we do for God Almighty for let we be Muslims. This na a will, a divine will from God Almighty for let you and me be Muslims. We need for tell الله تبارك وتعالى plenty tenki. And bear witness say Muhammad صلى الله عليه وسلم na the single universal messenger. Allah no one day send messenger to the whole universe except Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuh alayhi salam. Nuh was a messenger of God Almighty, but to his people. Quran say, "Wa Nuhan ila qawmihi." We send Nuh, but to him people dem. We send am to him people dem. Ibrahim alayhi salatu wasalam, the same thing, to King Numrud. Musa alayhi salatu wasalam to King Pharaoh, Firauna. Jesus Christ, Al-Masihu Isa ibn Maryam, ila Bani Israel. But Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wey born na Makkah and die Madina, he became a prophet and messenger at the age of 40. He died at the age of 63 and be buried at Medina. In grave dey na Medina. This prophet na Arab, but God no send am to the Arabs. God Almighty send am to the whole universe, to the whole world. Allah say, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Indeed, you, Muhammad, we don send you as a messenger, but to the whole universe. "وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون." You na messenger and prophet from God Almighty to all mankind. Na im make today we dey na Kono, we dey na Salone, na the extreme end of West Africa, we are Muslims. Because the message e come for the whole world. E no come for a family. E no come for a tribe. E no come for any an ethnic. E no come for any tribal group. The religion e come for the whole world. Na im make it had been stating down that لا فضل لعربي على عجمي إلا بالتقوى. Arab man no better pass the black, except if the Arab man dey fear God more than the black. The best of mankind na the one wey more fear God Almighty. This, dem get one parable wey dem kin quote pan Fula, say, "Ko haɗi Samba ɓura Demba, ko tawde Allah na siɗɗo manga o na siɗɗo Demba." So there's no difference. God no get a family, he no get a tribe, he no get any community among we. In na the creator. He no get tribe. The best of all the tribes na the tribe wey more strive for Islam. The best of mankind na udat more fear God Almighty. "إن أكرمكم عند الله أتقاكم." We tell am plenty thank you. We pray upon the soul of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The next step of the sermon or the khutbah is we for fear God Almighty. Lɛ we try get the fearness of God Almighty. "اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." You know, all the prophets and messengers of God Almighty, they were Muslims. They were all Muslims. All the messengers and prophets, including Jesus Christ, Al-Masihu Isa ibn Maryam, they were all Muslims. If any pastor or priest or a reverend deny this, the floor is open for a debate. And e no go win. Jesus was a Muslim. Musa was a Muslim. Ibrahim was a Muslim. All the messengers and prophets of God Almighty, they were all Muslim. كلهم كانوا مسلمين. كانوا على عقيدة التوحيد. على عقيدة التوحيد. They were all upon the tawhid. They were all people of tawhid and messengers of God Almighty. God Almighty say, "وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه." The difference is that all man dey talk in own language. Abraham, Ibrahim was speaking Ibraniya. Jesus was speaking both Arabic and Ibraniya. Na im make e dey inside the Bible when the Jews, when dem nail Jesus, when dem crucify Jesus according to the Bible, not according to the truth. Because according to the truth, Jesus was never crucified and never be killed. وما صلبوه وما قتلوه يقينا. But according to dem own story say, when Jesus was crucified upon the cross, he was crying, "Eli, Eli, lema sabachthani?" And this na clear Arabic. "إلهي، إلهي، لماذا تركتني؟" This was an Arabic. "إلهي، لماذا تركتني؟" But God never leaved Jesus. Indeed, Jesus was raised alive again for come back, again for live for 40 years as a Muslim, 40 years as a Muslim, again for die and be buried at Medina. This get for happen before the world done, before the end. So we for tell Allah Tabaraka wa Ta'ala tenki and fear in the God Almighty, and let we try die as Muslims. You know, because e no get program, die e no get in program. Wey Fulaman die, dem dey say, "Kaari maayi, o maayi." Wetin na the meaning of maayi? Ko maa o yiya ko golli. O maayi, maa yii ko golli kon. So we get for witness we actions, we commitments, we behaviors, we worship, we characters, we goodness or we evil, we get for bear witness, we get for see this. This na the meaning of death. Leaving the dunya for eternal life. So let we try very hard wey we get for die, because we no get die in program, na God get the program, and God no ever inform we when we get for die. "ما تدري نفس بأي أرض تموت." Nobody no know when e get for die and usay e get for die. So try very hard. Any say you dey, hold tight to Islam, you no know when death get for come meet you. So instead, wey you get for die, you go die as Muslim. If you dey sleep as Muslim, you wake up as Muslim, you dey waka as Muslim, you dey do business as Muslim, you dey live as a Muslim, inshallah, you go die as a Muslim. But if morning tem you na Muslim, wey night come so, mashallah, you don turn other thing. Sunday you na Muslim, Monday, Saturday, Friday you na Muslim, Saturday you dey inside Valentine. You know, Ramadan dey come. Wey Ramadan come, you na Muslim. Before Ramadan, you dey lock bush. You dey jump inside disobedience to Allah. You know, it's like you get two pedal, one for Allah and one for Shaitan. If die come meet you pan dande, die come meet you pan dande, the scale get for come. If the evil e boku pass the good, you don go hellfire. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. Let God tanga we. So do ya, let we try very hard and try for any tem we dey die, let we die as Muslims. This na the advice wey the sermon give we. God Almighty, e don compile and complete Islam. We no need for add Islam again. You know, one thing wey very surprising about Islam, na a religion, nothing to be added, nothing to be deducted. E no get plus, e no get minus. Islam. E no get plus, e no get minus. E dey in complete one, you just follow am. E no tan like motoka wey run small pass e go add fuel. No. Islam, لا يزاد ولا ينقص. لا يزاد ولا ينقص. زيادته تسمى بالبدعة. ونقصانه فسوق. When you add Islam, you don innovate. When you reduce am, you don disobey God Almighty. So Islam in come in complete one. God Almighty say, "اليوم أكملت لكم دينكم." The religion is complete. Nothing to be added. And nothing to be reduced. Just follow am no more. Try learn na the scholars dem hand and know wetin na Islam. You go really know say Islam na system of life. Islam na peace of mind, and Islam is the way to salvation. The way to salvation. May Allah bless we all. May Allah continue for guide we. May Allah Tabaraka wa Ta'ala make peace prevail na Salone and blessing. May the month of Ramadan meet we in peace, inshallah. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره ونصلي ونسلم على رسوله الكريم نبينا محمد عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة والتسليم وبعد. The people dem, we tell Allah plenty, plenty thank you. First and second phase of the khutbah, we dey tell Allah thank you. We dey pray upon the noble soul of the blessed and respected Prophet of Islam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Now, the first part of the sermon, I quote a statement